To dap dap, to dap kami. Suri puna, pharo puna, suri kali, pharo kali. Jo, ini bong odong pen. Non kevangji tarik 22, bangso chiklo mate January tarik 22. UP havar Ajodhya along Ram amahang kethek adim puthot ningkan 500 aphi hadak Shri Ram, Siya Ram amahang kethek adim puthot chithi kachelongthu bangso arni, pran pratishtha arni, lasi bangso arni mesen pen Shri Ram aphan dak achithi kepi thuji bangso asai kepi along, dai ne inut a-Karbi si bangso arni kemesenji, samjin thanghuri phong avepinji aphan si ne pini horbong anam tu bong si ba si so Karbi Anglong, Karbi arat, aron barim kekroi a-Karbi arat, athema Karbi itum aron barim kekroi a-Karbi itum bangke, itum alun temu tame do, Sabin alun, ja Ramayon, Ram, Lakshman, Sita, bangso akai alamo itum Karbi alun jil ta do. Lasi Sabin alun pusi pulo lake. Lasi ne pini dak Karbi Anglong pen Bharat adang thepi do-an akhai, Sanatan Dharma aphan kekroi, Hindu Dharma aphan kekroi, akhai do-an aphan neli pini Karbi, inut a-Karbi, dak Karbi Anglong pen aron barim kekroi Karbi, Karbi Honghari inut neli anam aphan ahirjume neli kehang ponji, lasi pini neli horbong odong pen neli thek non thek non tame ning aklong pen anam amen pensi panong ponpo, mo tarik 22 January chiklo, non UP bak si dolo, Ajodhya along Ram Mandir bangso kangpu ponji lapen Ram achithi puthot kepi pon thuji aphan. Lasi dai, sining recho arnam, mongle recho arnam, bari ke arnam, bari-e arnam, kimpar-e arnam, bapar-e arnam, kecho arnam, ajor kecho arnam, ante jo dei arnam, jirpo chepha arnam, jirpi chepha arnam, kethe chepha arnam, keching chepha arnam, ave chepha arnam, kepho chepha arnam, te jo dei arnam, longchap sarpo, longchap sarpi arnam, te long sarpo, te longchap baba, longchap buri, dei, lapen arnam, long kiri arnam sarpo, hem angtar, hem angtar, pengu arnam, pengjor arnam, te jo dei, ne pini to dap dap, to dap kali, suri puna, pharo puna, suri kali, pharo kali. Lasi jo, non kevangji tarik 22 bangso chiklo, ha Ajodhya along Shri Ram amahang kethek adim puthot Shri Ram aphan achithi kepi pon thuji ningkan 500 aphi, lasi dei arnam, arnam pharo do-an, arni pharo do-an, langroi arnam, ongleng arnam, inglong arnam, nam arnam an tame dei ahirjume pi do non, si don bangso arni de botor tame, bukan tame mesen pen pi do non, lapen itum adet, adetpi Pradhan Mantri Narendra Modi alang ahin pensi bangso pran pratishtha mate puthot Ram achithi kepi ponji aphansi ladak program deng ponlo, si bangso program along tame, ketikuk dona, kemang dona, ketikuk avedet nangji, kemang avedet nangji. Lasi keklem angsam, edam angsam, jo jirpo do-an, jirpi do-an tame ning isi ning thin dodun ra atei pini la Karbi Anglong arat pen tame, Karbi arat, Karbi aron barim kekroi Karbi oi pen horbong anam tu pudon lo, bangso arni kadokave Karbi Anglong arat atum an tame ning isi pen, ning arong pen, ning ingthir jir pen bangso Shri Ram pran pratishtha Ajodhya along non tarik 22, kadokave tame arnam ahir itum chehang dun nang, arnam aphan chardom nang, bangso arni ansose kephrang kemeji, Bharat adet ansose kapaphrangji, pirthe athak pen, ketheknei, keplangnei, kerenei, adet kapinchongji aphan non itum a-Prime Minister Narendra Modi akehai pen tame kabor-i pon along ansose arnam pharo, arni pharo do-an tame jakong pherangke dun nang pote, nang sining recho nang. Lasi jo suri kali, pharo kali, lasi pini arni to dap dap, to dap arni te jo ne de. Horbong odong pen jo de ne arnam. Nang ham de nang sining recho nang, mongle recho nang, bari ke arnam, bari-e arnam. Nang puthot arnam. Dei nang, dei Hemphu arnam, Krang arnam, Rasinja arnam, dei nang Penghu arnam, Pengjong arnam, nang Kohima arnam, Kohima arnam, Tereng along arnam, sarpo nang, Long Kiri arnam, sarpo than thudi do-an tame tek, nang, apor karap pidon atek, asimura soni tu bisa di atek, nang. Dak dei nang, nang than dak te, oke, beng abeda nang, iphan abeda nang tek, nang. Jai Shri Ram. Jai Shri Ram. Chak mo ke mon chak.